بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ملتان میڈیا گروپ دے نال تہاݙا دوست، تہاݙا ہوسٹ عبدالرزاق زاہد۔ دوستو، کافی عرصے توں اساں ہک یوٹیوب چینل چلایا ہویا، سرائیکی جھوک ٹی وی۔ ایندے اتے کافی سارا اساں کم کیتا، سرائیکی ادب دے حوالے نال، ثقافت دے حوالے نال۔ فیس بک دی ڳالھ کروں تاں فیس بک دے پیج دے اتے۔ کافی ݙیہاڑیں دی، کافی عرصے دی وتھ توں بعد ہک دفعہ ولا اساں ایں پروگرام کوں سٹارٹ کیتے سرائیکی جھوک ٹی وی تے اپݨے دوست نذر فرید بودلہ سئیں ہوݨیں دے نال۔ اڄ پہلا پروگرام ہے، خوش قسمتی ہے کہ اساں ݙوہیں بھرا، ݙوہیں دوست کٹھے ٻہہ کریں تے ایں پروگرام کوں آن ایئر کریندے پئے ہیں۔ السلام علیکم نذر فرید سئیں۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے حضور، ٹھیک؟ اللہ دی مہربانی ہے سوہݨا سئیں، تساݙیاں محبتاں ہن کہ تساں ہک دفعہ ولا چپ تھئے ہوئے سرائیکی جھوک ٹی وی کوں سٹارٹ کیتا تے ولا تساں ساکوں اوں کم وچ پا ݙتا جیویں اساں پہلے ہک ایں سلسلے نال جڑے رہ ڳئے ہیں سرائیکی جھوک ٹی وی دے یوٹیوب چینل تے یا ملتان میڈیا گروپ دے پیج دے اتے۔ ٻہوں وݙی ڳالھ ہے رزاق زاہد صاحب، ٻہوں شکریہ تہاݙا سب توں پہلے سئیں کہ سرائیکی جھوک ٹی وی دے سٹوڈیو دے وچ ٻہہ کے اڄ ݙوہیں دوست کجھ ڳالھیں پراݨیاں تے کجھ نویاں، اے اساں سانجھ کریسوں آپس وچ۔ تے باقی دعا وی ہے اللہ پاک دی ذات ہر اوں انسان کوں قدم قدم تے ترقی نصیب فرماوے، جیڑھا اپݨی دھرتی، اپݨی ثقافت، اپݨے ادب واسطے کم کریندا پئے۔ تاں تہاݙا ٻہوں وݙا کم ہے، ٻہوں وݙی ڳالھ ہے کہ تساں سرائیکی جھوک ٹی وی ہووے، ملتان میڈیا گروپ ہووے، پاکستان سرائیکی رائٹر فورم ہووے، الطارق ادبی ماہانہ رسالہ ہووے، دیگر وی ڈھیر سارے حوالے تہاݙی ذات نال جڑے ہن۔ سرائیکی دی ادب دی کتاب ہووے، شاعری ہووے، فنکاری ہووے، فنکاری او نہیں کہ فنکاراں کوں پروموٹ کرݨ دے حوالے نال فنکاری، اے وی فنکاری دے زمرے چ آندی ہے، کیا خیال ہے؟ ایں ڳالھ دے وچوں ہک ڳالھ یاد آ ڳئی ہے کہ ساݙا ہک دوست ہے مشترکہ، او تہاݙا وی دوست ہے۔ جی، جی۔ تاں او ہمیشہ ساکوں آہدا رہ ویندے، "یار رزاق، نذر فرید، تساں ݙوہیں بندے کم کر سڳدے وے، اور جیڑھا کم تساں کر سڳدے وے، شاید کہیں دے آئیڈیا اچ نہ ہووے، لیکن تساں کریندے نہیں۔" بالکل، ایندے اچ کوئی شک نہیں۔ اوں دوست دی محبت دا وی ڈھیر سارا قرض ہے ساݙے تے، جیڑھا اساں نہیں لہا سڳدے۔ حقیقت اچ او مخلص دوست ہمیشہ ساݙے واسطے محبت ہی دا سوچیندے اور ساکوں کم کرݨ دا جذبہ ݙیندے، جتھاں وی ملو کم کرݨ دا درس ݙیندے۔ تاں رزاق زاہد سئیں، سارے حوالے، سارے شوق ہن جیڑھے انسانی زندگی نال جڑے ہوئے ہن۔ تے شوق تݙاں ہی پورے تھی سڳدن اپݨے مزاج مطابق، اپݨی خواہش مطابق، جݙاں انسان سکھا ہووے۔ ہاں۔ ٹھیک ہے نا؟ بالکل، بالکل ہی۔ تے ݙکھا بندہ میرے خیال ہے چپ ہی کر سڳدے، یار۔ چپ کر کے، صبر کر کے ہی زندگی گزار سڳدے۔ تے کجھ لوگ تے جذباتی وی تھی ویندن۔ یار، نذر فرید، ڳالھ اے ہے کہ جیڑھا بندہ سکھا ہے نا، ہاں جی۔ او اگر الٹے کم وی کرے نا، سدھے لفظیں چ آہدے ہیں، جیندے کولوں پیسہ ہے، ہاں جی۔ او اگر الٹے کم وی کرے تاں او جہان کوں سدھے لڳدن۔ اے وی ڳالھ ہے۔ تے جیڑھا بندہ بکھا ہے، او سدھے کم ہی کرے، جہان کوں الٹے لڳدن۔ کوئی شک نہیں، کوئی شک نہیں ایندے۔ اچھا، ول اے ہے کہ اے نذر فرید ساݙے معاشرے دا المیہ ہے کہ جیڑھا بندہ مالی طور تے یا کمزور ہے یا حالات دے وچ گزردا پئے، بالکل، اوکھائی دے وچ، بالکل ہی۔ تاں اوندے کولوں دوست وی پچھاں تھیندن ویندے، جی، بالکل۔ سنگتی پچھاں تھیندن ویندے، اور رشتہ دار تاں اپݨی جاہ تے یار، اوندا جیڑھا خون ہے گھر دے، یعنی کہ بھرا ہن، بالکل۔ پیو ماء ہے، یعنی کہ اساں ڳالھ بھرا دی کرینے ہیں کہ اگر ہک بھرا پیسے آلا ہے تے ݙوجھا بکھا ہے، بالکل۔ تاں اونکوں او وی، یعنی کہ بکھا بھرا نہیں چنڳا لڳدا۔ بالکل ایویں، ایندے کوئی شک ہے نہیں۔ اے تقریباً اساں جیسا جڑے لوگ ہن، انہاں دی زندگی چ اے وقوعات ڈھیر سارے رول ٻہوں سارے، بالکل۔ اور تھئے ہوئے ہن وی سہی تے گزردے ہی پئے ہن، گزردے ہی پئے ہن۔ اور ایندے چ کوئی شک نہیں کہ انسانی جڑی زندگی ہے، اے تجربات دا ناں ہے۔ تجربے قدم قدم تے تھیندے ہن۔ اور میں سمجھداں کہ ایں قسم دے جڑے ݙکھ ہن یا ایں قسم دیاں جڑیاں تلخیاں ہن، ایں قسم دے جڑے سخت رویے انسانی زندگی اچ انسان کوں فیس کرݨے پوندن، اے انسان کوں مضبوط کرݨ واسطے آندن زندگی اچ، اور انسان کوں ٻہوں سارا مضبوط کریندے وی ہن۔ تاں بجائے ایں کوں تساں نیگیٹو سوچ آلے پاسے گھن کے ونڄو، انہاں رویاں کوں، انہاں تلخیاں کوں، انہاں ناانصافیاں کوں، محرومیاں کوں، انہاں کوں مثبت اینگل نال گھنو کہ ݙیکھو، ہک دوست یا ہک کوئی خونی رشتہ تہاݙے نال زیادتی کریندا پئے، ناانصافی کریندا پئے، تہاݙے نال تلخی کریندا پئے، ایں سب کجھ کرݨ دی بنیاد تے اوں تہاکوں اگنور کر چھوڑے، اوں تہاݙوں پچھا نئیں تساں ݙینہہ دی روٹی کھادی ہے، ݙوپہر دی کھادی ہے، رات دی کھادی ہے، تساں ستے ہو یا نئیں ستے۔ اگر ستے وی ہو تاں تساں چارپئی تہاکوں سمھݨ کوں ملی ہے یا نئیں ملی، تساں فٹ پاتھ تے ستے ہو، تساں کہیں پارک اچ ستے ہو، تساں کہیں دی بیٹھک تے ستے ہو، کہیں سنگتی دی تساں لونہہ گھدی ہے۔ تاں او جڑا معاملہ ہے، اے سوچݨ دی بجائے تساں اللہ پاک دی ذات دا شکر ادا کرو، صبر کرو، تے اے زندگی اچ بڑا درس ݙے ویندن۔ اگر اے وقوعے زندگی اچ نہ آون تے انسان مضبوط، اتھاؤں راہ نکلدا ہے کہ اگر میرے نال کہیں میرے سنگتی ناانصافی کیتی ہے یا کہیں دوست ناانصافی کیتی ہے یا میں وی کہیں خونی رشتے ناانصافی کیتی ہے، تاں یار میکوں اپݨے آپ کوں بݨا گھنݨا چاہیدے، یا میکوں اپݨی آپ دی زندگی اچ او نکھار گھن کے آوݨا چاہیدے کہ ایہے ہی لوگ میرا احترام کرن۔ ول انسان دے اندر لگن پیدا تھیندی ہے کجھ کرݨ دی، جذبہ پیدا تھیندے، اور انسان اوں راہ تے نکل اچھا، ایویں ہی ہے کہ اگر ڳالھ ہے کہ ہک دوست ہے، اونکوں دوست چھوڑ ویندن، دھوکے ݙیندن، اگر او سوچیندے یار ایندا مقصد اے ہے کہ فلاں دوست وی میݙے کولوں پچھاں تھی ڳئے، فلاں ہی پچھاں تھی ڳئے، میݙے اچ خامی ہے۔ جی بالکل۔ میں انہیں دے پچھے تھیوݨ تے میں اپݨی خامی کیوں نہ دور کراں؟ زبردست ڳالھ۔ ہک اے۔ جی۔ ݙوجھی ڳالھ اے ہے کہ جیڑھا رشتہ دار یا بھرا ہک بکھا ڄاݨ کے منہ موڑ ویندن، اونکوں حوصلہ نی ہارݨا چاہیدا۔ صحیح ڳالھ ہے، بالکل۔ اونکوں ایہ سوچݨا چاہیدے کہ اگر او میݙے کولوں یعنی کہ پچھاں تھی ڳئے یا چھڑیندا پئے، میں بکھا ہاں تاں چھڑیندا پئے۔ بالکل ایویں، کوئی شک اگر میں بکھا نہ ہوواں تاں نہ چھوڑے ہا۔ ایں توں بہتر ہے کہ میکوں مثبت آلے پاسے ٹرݨا چاہیدے، میکوں کجھ نہ کجھ کرݨا چاہیدے۔ اور ایں میں میݙے بھرا کوں کجھ کر کے ݙکھاوݨا چاہیدے۔ بالکل درست فرمیندے پیو، ایندے اچ کوئی شک ہے نی۔ میں تہاکوں ݙساں نا کہ لگن پیدا تھیندی ہے، جذبہ پیدا تھیندے۔ بعض اوقات تھیندا پتہ کیا ہے، اساں ایندا برعکس گھن گھندے ہیں، جیڑھی آپاں ڈسکس کریندے پئے، ایندا برعکس گھندے ہیں۔ اساں اپݨی زندگی اچ امیداں ڈھیر ساریاں وابستہ کر گھندے ہیں، خونی رشتے ہوون یا دوستاں نال ہوون کہ میݙا یار ہے پیا، میݙے یار اتنے ہن پئے، میݙیاں سنگتاں اتنیاں ہن پئیاں، میݙے بھرا اتنے ہن پئے، میݙے سوتر ملیر پھپھیر اتنے ہن پئے کہ میݙے تے اوکھا ٹائم آیا تے میکوں کڈھ ویسن۔ میݙے تے اوکھا ٹائم آیا، میں دعویٰ کیتی کھڑا ہاں۔ ایہی غلط سوچ ہوندی ہے ساݙی، جیڑھی ساکوں مار ݙیوے۔ ایہو امید ہے نا جیڑھی اساں وابستہ کیتی کھڑے ہوندے ہیں۔ ایہ نی کرݨی چاہیدی۔ ضروری نئیں کہ او بندہ اوکھے ٹائم تے تہاکوں نی پکڑ سڳیا تاں او تہاݙے نال دھوکا ہی کریندا پئے۔ ایہ سوچ وی ہووݨا چاہیدی۔ اوندی کوئی ذاتی مجبوری وی تھی سڳدی ہے، اوندی پرسنل لائف تے وی کوئی معاملات اتنے تھی سڳدن کہ انہاں اچ ٹائم ݙیندا پیا ہووے، او ٹائم نہ کڈھ سڳدا ہووے۔ صحیح ڳالھ ہے۔ تے زیادہ تر ساکوں مثبت رویاں کوں ہی اپݨا کے زندگی دا سفر کرݨا چاہیدے۔ تھیندا اکثر ایں ہے کہ اساں اونکوں نیگیٹو گھن گھندے ہیں، جیلے امیداں وابستہ کر گھندے ہیں ڈھیر ساریاں، تے ول اوندا جیڑھا رزلٹ ہے او نی ملدا، تاں ول اساں اے احساس کمتری دا شکار تھی ویندے ہیں، محرومیاں پیدا کر گھندے ہیں اپݨے اندر کہ ہائے میݙا اے یار تاں ایویں نہ کریا، میݙا اے دوست تاں ایویں نہ کریا، میݙے سنگتیاں میکوں مار ݙتے میکوں۔ اساں نیگیٹو رستے اختیار کر گھنے، غلط رستیاں چل چل کے برباد تھی ویندے ہیں۔ برباد تھیوݨ دی وجہ سوچو کہ چنگے پاسے ٹر۔ نظر فرید، ڳالھ اے ہے، ݙکھ وی لڳدے۔ ݙکھ۔ یار، ہک اپݨا گھاٹا سنگتی ہووے، سکا بھرا ہووے، ہیں، تے بکھا ݙیکھ کے چھوڑ ونڄے، یار، ݙکھ تاں ہے، اولاد تاں ہکے پیو دی ہیں یار۔ یار، بے شک ہکے پیو دی ہی اولاد ہیں۔ اتھاں تھوڑا جیہاں اے جیڑھی مشینری ہے نا، اے کم کرݨ چھوڑ ویندی ہے۔ میں ایہو ڳالھ کوں ول ہوں پاسے ہی گھن کے آساں کہ انسانی زندگی دے وچ انسان کوں توقعات اور خواہشات دا جیڑھا دائرہ ہے نا، ایہ محدود رکھݨا چاہیدے۔ اینکوں جیویں تساں وسیع کریسو، تساں کہیں نہ کہیں دھوکے دا شکار تھیسو۔ تاں ݙکھ کیڑھی شے دا نی لڳدا؟ انسان دا ایں دنیا تے آوݨا، اوں توں گھن کے جوان تھیوݨ، ول ادھیڑ عمر، ول بزرگی تک مختلف رویے، مختلف صورتاں دی شکل اچ سامݨے آندے رہ ویندن تے قدم قدم تے ݙکھ ملدے رہ ویندن۔ آخر انسان دی زندگی اچھا وچ وچ کجھ سچے واقعے وی ہوندن، اساں کہاݨی نئیں آہدے، سچے واقعے وی ہوندن کہ ہک بندہ سوچے، یار، اگر میں اپݨے بھرا دی ڳالھ کریندا پیاں، جی، تاں ابتدا تاں ہابیل تے قابیل کولوں تھئی ہے۔ ڈھیر ساریاں مثالاں ہن۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ولا اگر سوچے، یار، ݙیکھ، میݙے نال زیادتیاں تھیندیاں پین، زیادتیاں تاں حضرت یوسف علیہ السلام نال وی تھیاں، اوکوں وی بھراواں چا کے کھوہ سٹیے۔ ڈھیر ساریاں مثالاں موجود ہن۔ میں اکثر دوستاں کوں اکھیندا رہ وینداں، سارا کجھ جیڑھا انسان کوں میچورٹی اور جیڑھے تجربات دی بنیاد تے بندہ سکھ کے اڳاں آیا کھڑا ہوندے، تاں اوں ویلے محسوس تھیندا کھڑا ہوندے کہ خدا دی حکمت ہائی انہاں سارے واقعات دے وچ۔ ڈھیر ساریاں مثالاں موجود ہن۔ میں اکثر ایہو ڳالھ کہندا رہنداں نا کہ خدا دی حکمت ݙیکھو، خدا دی قدرت ݙیکھو کہ کھوہ اچ ڈھٹھے ہوئے حضرت یوسف کوں اندھیریاں اچ، اندھیریاں دے لمحہ لمحہ خوف دے وچ زندگی جیڑھا انسان گزریندا پیا ہوندے، اونکوں چا کے مصر دا بادشاہ بݨا ݙیوݨا۔ اے حکمت دی دلیل ہے۔ اللہ پاک دے وݙے معجزیاں چ معجزے نے۔ معذرت دے نال تہاݙی ڳالھ دے وچ او کریندا پیا کہ ہک شعر یاد آ ڳئے کہ پہلی پہلی فجر ڳیا ہامی، پہلی پہلی فجر ڳیا ہامی، اوندے راہ توں گزر ڳیا ہامی۔ واہ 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 واہ۔ پہلی پہلی فجر ڳیا ہامی، اوندے راہ توں گزر ڳیا ہامی۔ پہلے تیݙے میں کھوہ تے آیا ہم، بعد ایندے مصر ڳیا ہم۔ کیا کہݨا ہے، کیا کہݨا ہے۔ تاں ڳالھ نذر فرید سئیں لمبی تھیندی ڳئی ہے۔ ہک لمبݨ آلے پاسے تاں ونڄوں پئے تاں ول ساری رات ہی ٻیٹھے رہسوں۔ تاں اصل اڄ مشورہ ایہو تھئے کہ اساں دوستیں دے نال پہلی ویڈیو اساں اپݨی ݙیوں۔ بالکل۔ تاں ڳالھ ہے کہ ہک تاں ڳلا ہی ساتھ نئیں ݙیندا پیا ہے۔ مطلب میں تہاݙی ڳالھ کھنگ وی لڳی ٻیٹھی ہے۔ میں تھوڑا جیہا تہاݙی ڳالھ کوں ودھا گھناں کہ اڄ دی جیہڑی اے پوڈ کاسٹ آکھ گھنو یا اڄ دا اے جیہڑا ویڈیو سارا پیغام ہے او صرف اور صرف تعارفی ہے کہ اساں ڈھیر سارے وقفے دے بعد دوبارہ ادب دے فروغ، ثقافت، کلچر، آرٹ دے فروغ واسطے اساں کم کرݨا چاہندے ہیں اور نویں انداز نال کروں تے کیڑھے نواں انداز اور کیڑھے کنٹینٹ کوں اپݨاؤں۔ ایہی میں ایہی ڳالھ والے پاسے آندا پیا ہامی کہ تساں ہک نویں سوچ نال آئے وے ملتان میڈیا گروپ دے پلیٹ فارم تے۔ تاں ہݨ کیڑھے کیڑھے پلان گھن کے آئے وے جو تساں یعنی کہ بھئی کیویں اینکوں اساں سرائیکی جھوک ٹی وی کوں کیویں پروگرام کراؤں، چلاؤں، کیڑھے کیڑھے پروگرام چلاؤں تے کیڑھی سچویشن نال، ایندے بارے ذرا تھوڑا جیہاں۔ بالکل رزاق بھائی، خوبصورت ڳالھ ہے کہ اگر اساں اینکوں اگر بزنس دی نظر نال ݙیکھوں ول تاں اساں معذرت نال کمرشل ذہن آلے بندے ڳݨویسوں۔ پہلی ڳالھ تاں اے، اساں اگر ݙیکھوں کہ اے ساݙی شخصیت دے وچ، اے سارا جیڑھا کم ہے، اے ساݙی شخصیت دے وچ نکھار وی گھن کے آسی۔ اے جیڑھا ساݙا کیتا ہویا کم ہے نویں انداز دا، اے ساݙے علاقے دیاں محرومیاں دی نشاندہی دا سبب وی بݨسی۔ اے ساݙے علاقے دے فنکاراں، شاعراں، ادیباں، دانشوراں دی حوصلہ افزائی اور انہاں کوں اڳاں گھن کے آوݨ دا وی ہک موثر پلیٹ فارم ثابت تھیسی۔ تے ول تاں اساکوں سوچݨاں چاہیدے اور ساݙے واسطے وݙی غنیمت اے کہ اساں اے کم کر گھنوں۔ اگر اساں ایکوں کمرشل بݨا گھنیں تاں ول اوندا میسج وی تساں بہتر سمجھ سڳدے ہو کہ لوک کیا سمجھدے۔ اصل ڳالھ اے کہ مجبوری اے کہ اپݨاں او یعنی کہ اپݨی سوچ وی کائنی کمرشل آلی تاں۔ جی ہاں، بالکل ہی نئیں۔ ٹھیک ہے۔ اساں پہلے وی جتنا عرصہ کم کریندے رہ ڳئے ہیں یا کریندے آئے ہیں یا کریندے پئے ہیں یا کرݨا چاہندے ہیں، جیڑھا کجھ وی ہے، اساں او اپݨی ثقافت، اپݨے ادب، کلچر کیتے وی اساں یعنی کہ اوں جدوجہد دے وچ ہیں۔ ہݨ اے ݙیکھو پاکستان سرائیکی رائٹرز فورم، جی جی بالکل، اے اساں اپݨے سرائیکی وسیب دے وچ ایں وقت ٻہوں مقبول کھڑی ہے۔ بالکل، نہیں کوئی شک ہے۔ اور کم دے حوالے نال کافی ساریاں کتاباں وی چھپن، بالکل۔ چھپدیاں وی پین۔ بالکل۔ 23 اچ ݙو ترے کتاباں ہن، 24 اچ ݙو ترے کتاباں ہن۔ جی جی بالکل۔ ہݨ 25 اچ وی پنج ست کتابیں آوݨ دی یعنی کہ جا ہے۔ زبردست، زبردست۔ تاں اے وی ہک کم ہے۔ بالکل سر، ٻہوں اون دے وݙا بعد کم ہے۔ کتاب انسان کوں زندہ رکھدی زندہ رکھدی ہے۔ کتاب دے حوالے۔ ہر ہفتے، مہینے، میرے خیال مہینہ تاں کوئی وی کائنی چکدا جتھاں پاکستان سرائیکی رائٹرز فورم دا کوئی پروگرام نہ ہووے۔ ہاں، کٹھ نہ ہووے۔ کٹھ نہ ہووے۔ بالکل۔ اے وݙا کم ہے۔ تاں اے جیڑھا پلان ہے نا، ولا ہک دفعہ سرائیکی جھوک ٹی وی کوں زندہ رکھݨ دا۔ بالکل، سرائیکی جھوک ٹی وی دے پلیٹ فارم توں تساں ماشاءاللہ خوبصورت سوال پہلے کیتا کہ ایندا کنٹینٹ کیا ہووݨا چاہیدا۔ تاں میں اوندی تھوڑی جیہی وضاحت کیتی، وضاحت تھوڑا جیہی لمبی تھی ڳئی۔ اوندی مقصد اے ہے کہ ساکوں چاہیدے کہ اساں کنٹینٹ اینجھے اپݨاؤں جیندے توں ساݙی شخصیت دے وچ نکھار دے نال نال ساکوں مزید حوصلے نال کم کرݨ دا جذبہ ملݨ دے علاوہ لوکاں دی خدمت وی تھی سڳے۔ خدمت وی تھیوے، ساݙا کلچر وی پروموٹ تھیوے، کلچر، ثقافت وی تے پروموٹ تھیوے۔ نالے جیڑھے لوگ او چہرے جیڑھے نہیں آ سڳدے، پلیٹ فارم نہیں ملدے، انہیں کوں پلیٹ فارم ملے، او منظر عام تے آون، جیڑھے سائیڈ تے، بالکل، ہک بالکل۔ اے بہوں وݙی ڳالھ تساں ماشاءاللہ کیتی، میں تہاݙی ڳالھ کوں اڳے ٹریساں کہ اے بہوں وݙا کنٹینٹ ساݙے کول ایں ٹائم موجود ہے، ساݙے کول موقع ہے، بلکہ اساں اپݨے نال نال رضا اساں انہاں لوکاں کوں وی پیغام ݙیسوں کہ جیڑھے مخلص تھی کے اپݨی دھرتی، اپݨے کلچر واسطے کم کریندے پئن، یا اوندے فروغ واسطے کم کریندے پئن، کہ اے بہوں وݙا کنٹینٹ تہاݙے کول موجود ہے کہ تساں پاکستان دے وچ ٹیلنٹڈ لوکاں کوں ڳولو۔ ڳولو۔ ڳولو، ہاں۔ تہاکوں قدم قدم تے مل ویسن، تساں ڳولݨا شروع تاں کرو۔ قدم قدم تے تہاکوں لوک ملسن کہ جیڑھے تساں سݨ کے حیران رہ ویسو، جنہاں کوں تساں ݙیکھ تے حیران رہ ویسو کہ انہاں اچ کتنا ٹیلنٹ موجود ہے، کتنا فن موجود ہے۔ انہاں لوکاں کوں سامݨے گھن کے آؤ۔ ہک تاں تہاݙا اے تاریخ اچ ناں لکھیا ویسی کہ کہیں بندے نے کہیں ضلع چ آ کے کہیں لوکاں کوں ڳول کے سامݨے گھن کے آوݨ اچ کردار ادا کیتے۔ اے وݙے کماں اچ اے وی ہک کم ہے۔ ݙوجھی ڳالھ، انہاں لوکاں کوں حوصلہ ملسی جیڑھے احساس کمتری دا شکار تھی کے، رضائی سردیاں اچ سٹ کے منہ تے، مایوس تھی کے ایں ٹائم پئے ہوسن کہ شاید ساکوں پروموٹ کرݨ والا کوئی کوئی کائنی۔ کائنی۔ ساکوں سامݨے گھن کے آوݨ والا کوئی کائنی۔ اے ڳالھ نہیں کہ انہاں کول ٹیلنٹ کائنی، انہاں کول لکھت کوئی نہیں، انہاں کول فن کوئی نہیں، فن بہوں سارا ہے۔ اے وی بہوں وݙا کم ہے۔ اے کنٹینٹ کوں ہک اپݨے تاں کے میں ساکوں اڳاں چاہیدا۔ اپݨا ہک ایہو جہا پروگرام رکھݨا چاہیدے جیندے وچ، اوں پروگرام دے وچ صرف او سرائیکی شاعر کوں سݙیا ونڄے۔ جی۔ اچھا، ول اڳلی ڳالھ اے وی نا، سرائیکی وسیب دے وچ رہوݨ والے شاعر کوں سݙیا ونڄے، سرائیکی شاعر کوں نا۔ سرائیکی وسیب دے وچ رہݨ، او چاہے پنجابی ہے، او چاہے اردو ہے، بالکل۔ او چاہے، خواہ کوئی وی زبان دا ہے، بالکل۔ ٹھیک ہے نا؟ بالکل۔ اوں کوں سݙیا ونڄے، یا کݙہیں کہیں گلوکار کوں، بالکل۔ یا کݙہیں کوئی ثقافتی دانشور بندے کوں، بالکل۔ اوں دے یعنی کم دے اُتے، جی، جی، بالکل۔ اوں دے کم دے اُتے گفتگو کیتی ونڄے۔ بالکل۔ ہک۔ تے ݙوجھا، ہک ایہو جہا پروگرام اسٹارٹ کروں جیڑھا مختلف علاقیں دے یعنی کہ ادبی تے ثقافتی پس منظر کوں اڳوں سامݨے آݨے۔ بالکل، بالکل۔ اوندے اتے فرض کیتا ہݨ خانیوال ہے۔ جی۔ خانیوال دے وچ بھئی خانیوال دا ادبی پس منظر۔ بالکل۔ خانیوال دے وچ پہلے کیڑھے کیڑھے لوکیں کم کیتے؟ بالکل۔ او کتنا حد تک کم کیتے نے؟ صحیح۔ کیڑھے لوک کم کریندے پئن؟ بالکل۔ کتنا حد تک کریندے پئن؟ اور اڳلی ڳالھ ہے کہ کیویں کرݨا چاہیدے؟ کرݨا چاہیدے۔ سب توں وݙی ڳالھ ہے۔ سب توں وݙی ڳالھ ہے۔ اوندے اتے تبصرہ، تنقید برائے اصلاح، تنقید برائے تنقید، تنقید برائے اصلاح۔ بالکل، بالکل۔ چاہے او دوست پرلا ناراض وی تھی ونڄے۔ بالکل۔ لیکن تساں اپݨے دل دی ڳالھ کرو۔ سر، کوئی یار، شک نہیں۔ ایں ادبی، یعنی کہ جیڑھا اے کم ہے، ایندے وچ بھئی اگر ایویں دوست کریندے پئے ہن، ایں نہ کرے نا، ایں کرے نا، تاں او بہتر تھی ویا۔ بالکل ایویں۔ اور اے ڳالھ ہے کہ لکھ اختلافات ہوون پئے اپݨی جا، نظریات دے اختلافات تھی سڳدن، کیڑھے شعبے اچ نہیں تھیندے، کیڑھے کم اچ نہیں تھیندے، کیڑھی سنگت اچ نہیں تھیندے۔ صحیح۔ تاں او اپݨی جگہ تے ہوون۔ تہاݙا فوکس ایں ڳالھ تے ہووݨا چاہیدے کہ تساں اپݨے نال نال کہیں دی عظمت کوں ودھاوݨ کیتے کم کریندے پئے ہو۔ ہاں، بالکل۔ کہیں کوں حوصلہ ݙیوݨ دی خاطر کم کریندے پئے ہو۔ بالکل۔ تے کہیں دی پذیرائی ݙیوݨ واسطے کم کریندے پئے ہو۔ ڈھیر سارے سینئرز کنے سݨدے آئے ہیں، اقوال زریں دے وچ وی ڈھیر سارے حوالے، اے چیزیں موجود ہیں کہ کہیں کوں کہیں ہک لمحے دی خوشی تے مسکراہٹ ݙے ݙیوݨا ٻہوں وݙی نعمت ہے۔ تے تساں ݙیکھو، کرسیاں منگیندے پئے ہوندے ہو، تساں سٹیج بݨیندے پئے ہوندے ہو، تساں کہیں دے اعزاز تے تقریب رکھ تے تساں انہاں کوں چاہواں پلاوݨ دا کردار ادا کریندے پئے ہو، انہاں کوں ہتھ دھواوݨ دا کردار ادا کریندے پئے ہوندے ہو، ول اونکوں بݨا جوڑ کے سٹیج ہک سوہݨا جیہا بݨا کے، ول اوں نویں آوݨ آلے لکھاری کوں کرسی ݙیندے پئے ہوندے ہو، ٻلھیندے پئے ہوندے ہو، ول تہاݙے سامݨے، پبلک دے سامݨے کیمرے لڳدے پئے ہوندن، اونکوں ریکارڈ کریندے پئے ہوندن، ریکارڈ کر کے اوں چہرے کوں اڳاں گھن کے ویندے پئے ہوندن۔ اے سارا ہک کم، اے اتنا وݙا کم ہک بندہ کریندا کھڑا ہوندا ہے۔ ہاں۔ ساݙا سوچ، ساݙا خیال، فوکس ایندے تے ہووݨا چاہیدے کہ میں ایں کم توں پچھاں نہیں ہٹݨا۔ میرے اگر کہیں نال نظریات دے اختلاف تھی ڳئن، میری اگر کہیں ڳالھ دی سینئر کوں سمجھ نہیں آندی پئی، تاں اونکوں بریک کر کے اونکوں حل کڈھݨ دی یا سینئر کوں سمجھاوݨ دی کوشش کرے۔ تے سینئر کوں چاہیدے، اگر سینئر کوں سمجھ نہیں آندی پئی تاں او جونیئر دی ڳالھ کوں کہیں حل آلے پاسے گھن کے آوے۔ ایں ڳالھ دے وچوں میکوں ہک ڳالھ ایویں کھٹکدی پئی ہے جو ایویں کر چھوڑاں۔ ایویں ہے، ڈھیر ساریاں ڳالھاں ہن، ڳالھ ہے جیڑھی ایویں ہے نظر فرید کہ کجھ دوست ہوندن، دوستیں دے کم دا اعتراف وی کرن۔ جی۔ بھئی واقعی تساں کم کر سڳدے وے، بالکل۔ کریندے وے۔ اور اڳلی اے ڳالھ وی ہے کہ تساں ہیوے وی ٹھیک کائنا۔ ساݙی وی وݙی ڳالھ ہے۔ اچھا، اے لازمی کائنی جیڑھی اے ڳالھ کریندے پئے ہن، ہیوے وی ٹھیک کائنا۔ یار، پتہ نہیں انہیں دا اندر کیا سچیندا کھڑا ہوندے۔ ݙیکھ نظر فرید، توں میکوں آہدیں، یار رزاق، توں ٹھیک کونیں۔ جی۔ ٹھیک ہے، تیݙا آکھݨ ٹھیک ہے، جو تیݙے من آکھے نہ آکھے۔ ہاں، مطلب میری ذات دے رائے دا اختیار ہے، رائے دا اختیار ہے۔ ہݨ اڳلی ڳالھ تیݙی سوچ تے ڈیپینڈ کریندی ہے۔ آیا کہ توں آکھے بھئی توں ٹھیک کائنے، میݙی ذات کوں پروموٹ نہ کریندا ٹھیک کائنے، یا آوݨ آلے، یعنی کہ جڑے دوست شاعر یا گمنام لوگ ہن یا حقدار ہن، جی، جی۔ توں اپݨی ذات اچ گم ہے، انہیں دی نہیں کریندا ٹھیک کائنے۔ بالکل۔ اے تے تیݙی سوچ نے او کرݨا نا۔ بالکل ایویں کہ ساکوں اے جڑے رویے ہن نا، انسان بس انہاں رویاں توں، انہاں عمل توں دور ہی رہوے تاں اچھا ہے۔ اپݨی ذات دے بارے سوچݨا کوئی وݙا کم نہیں، وݙی ڳالھ نہیں۔ اپݨی ذات کوں پس پردہ سٹ کے کہیں دی خاطر زندگی اچ کم کرݨا ٻہوں وݙی ڳالھ ہے۔ ٹھیک ہے؟ تے ڳالھ کرݨ دا مقصد میرا اے ہے کہ اے جیڑھی سوچ ہے نا، انسان خوش فہمی دا شکار ہوندا ہے یا احساس محرومی دا شکار ہوندا ہے۔ جیڑھے احساس محرومی دا شکار ہوندن، جنہاں کوں پتہ ہوندا ہے کہ میں اپݨے ٹیلنٹ دے زور تے، اپݨی صلاحیت دے زور تے وی اڳاں نہیں نکل سڳدا، یا میرے چ کم کرݨ دی او صلاحیت کائنی، یا میرے چ کم کرݨ دا او فن کوئی نہیں رہیا، تے ول او سوچیندے کہ یار میرے قد کاٹھ برابر یا جتنا میں ناں بݨائی کھڑا، میرے سامݨے چا کے انہاں لوکاں کوں گھن آسو، یا میرے سامݨے او لوگ آ ویسن یا جڑے میرے کوں کراس کر ویسن۔ بھائی اگر تہاکوں اگر کوئی کراس وی کر ڳئے تاں تساں خوشی محسوس کرو کہ تہاݙی ہی دھرتی دا بندہ تہاݙی اکھیں دے سامݨے، تہاݙی اکھیں دے سامݨے 2 مہینے چ آئے تے او فیمس تھیا ڳئے۔ اوں اپݨے قد کاٹھ کوں منوا گھدیا اپݨی صلاحیت نال۔ تہاکوں وی منواوݨا چاہیدے کہ تساں 20 سال اگر ادب کوں ݙتی کھڑے ہو، 5 سال، 10 سال، 15 سال ݙتی کھڑے ہو، تاں تہاݙا دے وچ حوصلہ برداشت دا او لیول ہووݨا چاہیدے کہ تساں شفقت دا ہتھ رکھو، اپݨے نال نال انہاں لوگاں کوں وی گھن کے ڄلو جنہاں دی نظر تہاݙے تے ہوندی ہے کہ ساݙا سینئر ساݙے علاقے چ اے کھڑے۔ بھئی نظر فرید، اصل ڳالھ تاں اساں اڄ اساݙا مقصد وی ہے ݙو ٹوک ڳالھ کرݨ تے ایویں چند منٹ تے ڳالھ وی ہے۔ ٻہوں لمبڑ کریندا کہ اکثر ہوندا وی ایویں ہے، رزاق بھائی، اکثر ہوندا وی ایویں کہ میں تاں آہدا آپاں ہک میسج دے نال ایں پروگرام کوں وائنڈ اپ آلے پاسے گھن ویندے ہیں۔ جو تمام دوستیں کوں اے سچ ریکویسٹ ہے جو ہک تاں او سارا جڑا اے پروگرام ݙیکھن، سب کمنٹس تے مشورہ ݙیون۔ مشورہ ݙیون یار، تساں ایں طریقے دا پروگرام کرو، ایویں پروگرام کرو، جو انہیں دے دل، یعنی کہ دل دی ایا ہوندی ہے۔ اصل جڑا ساݙا اڄ دا پروگرام کرݨ دا مقصد، مقصد اے ڳالھیں جڑیاں کرݨیاں او اے کرݨیاں، اے کرݨیاں۔ اساں ݙوجھے، تلخیاں انسان دے، مجبوری ہے نظر فرید ول پچھے ایویں تھی ویندے۔ جڑے دوست سارے ایں پروگرام کوں ݙیدھے پئین، ساکوں کمنٹس لازمی کریسن۔ جو کمنٹس اے نہ کریسن کہ اے تساں پروگرام اے کیڑھا کرݨا تے کیویں کرݨا، اے اساں کرݨا کجھ اے تے آکھی کجھ بیٹھے ہیں، لیکن اے کمنٹس کریسن کہ جڑے ایں سلسلے کوں ٹورݨ کیتے بھئی تہاکوں کیا کرݨاں چاہیدے، ایں کرݨاں چاہیدے، ایویں کرو تے اے چنگا تھی ویسی۔ اور ݙوجھی ڳالھ اے کہ اگر فیس بک دے دوست ہن تاں ملتان میڈیا گروپ کوں فالو کریسن، نال دے نال شیئر وی کریسن۔ اگر ٹک ٹاک یا یوٹیوب چینل دے دوست ہن تاں او یعنی کہ سبسکرائب کریسن لازمی، سبسکرائب کریسن، فالو کریسن، کمنٹس وی لازمی ݙیسن۔ تے تساں اپݨا کوئی آخر تے پیغام ݙیو تے ول پچھے پروگرام کوں وائنڈ اپ آلے پاسے۔ ہے جو اپݨی ذات دے بارے گھٹ سوچو تے ٻئے دی ذات دے فائدہ تھیندا پیا ہووے تے تساں کر چھوڑیا کرو۔ اللہ پاک دی ذات راضی تھیندی ہے۔ بس ایہو پیغام۔ او تاں ایویں ڳالھ ہے جو اپݨی ونڈی دی خاطر میرا دوستا کہیں دی اٹھیں دا کون۔ ڳالھ ایویں ہے۔ چلو دوستو، انشاءاللہ زندگی رہی تاں ہݨ ملتان میڈیا گروپ ہووے یا سرائیکی جھوک ٹی وی ہووے، وارے پوارے ایویں ملدے رہ ویسوں نویں نویں رنگ نال، نویں نویں پروگرامیں دے نال۔ ایں وقت اپݨے میزبان عبدالرزاق زاہد تے اے وی نظر فرید بودلہ وی سئیں میزبان ہن، اپݨے میزبان نظر فرید بودلہ کوں اجازت ݙیسو، اللہ سوہݨے دے حوالے۔